तो शौकीन भाई, हैं? कई समय में मिल्या आज यार आपी, हैं? घणा टाइम बाद। घणा टाइम बाद। आपणी कई यारी दोस्ती थी स्कूल रा टाइम में। जोरदार। स्कूल रा टाइम में पूरा स्कूल में आपणो नाम तो कहर तो। सब सोरा में डर था आपणा थी, करे अणा थी लड़ाई नी करनी, घणा खतरनाक लोग है का। सही बात है। वी स्कूल री वाता याद वेगा थाने का? बिल्कुल याद है नी, दन नीचे नमन टाट कूटता। अरे, वो समय अलग तो शौकीन भाई यार। हैं? वो तो यारी दोस्ती भी साले ने, वो समय कई अलग तो। अबे आपणो समय बदली गयो है। गैंग बणई ली आपणे। गैंग? बात मानो, गैंग। हैं? नाम है आपणो एरे मेरे एरिया में नाम। अभिषेक यूं कई तो लोग कहते, "करे बस तो।" हैं। सब्जी वारो फ्री में सब्जी दे दे, टेम्पो वारो फ्री में टेम्पो ब्याल ले। बस वारो फ्री में बस में क्या जहाँ जाणो में। आपणे नाम थी खाली, कई। कई, आपणे अतरो एरे मेरे एरिया में नाम है आपणो। अतरी पावर है, गैंग है पूरी, 15-20 हजार लोग आपणे आगे पासे। अच्छा। हाँ, अतरी बड़ी गैंग है आपणी तो। मु के कही रो शौकीन भाई, कणी भी दन जरूरत पड़ जा, कोई हाथ भी लगाई ले आपणे, एक कॉल करनो, कई। नंबर तो है नी थान पे? नंबर कोनी। नंबर दूं मु, एक कॉल करनो। एक कॉल करनो, 1 मिनट में आप रे मेरे हाजिर होऊंगा। 1 मिनट में हाथ पग तोड़ दां हमा वारा, कोई लड़ाई कर ले तो का आप ती। ठीक है, कोई टच भी कर ले तो आपणा ने कॉल करजो, आप तो ये नंबर लो। वो नंबर, मु घर पर पड़्यो फोन। हाँ, ला फोन नंबर थाने दे दूं। हाँ, लगाई दो फोन। ए दादा। कई है? कई वई रो पया रो मारे? पैसा दई दां थारा, कई? पैसा दई दां। थारा फोन लगाई रो, नंबर ब्लैक लिस्ट में नाकी मेल्या, न मारे पया रो कई है? पैसा कतरा के थारा, पैसा दई दांगा नी कई है? अगदन, अगदन केवा री जरूरत पड़ री का अगदन? करे तू रोज ताव में नी आवे ना, आज ताव में कई तो आई रो यहाँ, पेला तो तू मारा पया लिदा न ताव में आई रो फेर मार ती तू, हैं? यारां की गेल चाले काफिला कारां का। और डाउन टू अर्थ रेवे छोरा जमींदारां का। गैंगस्टर यार साडे। हाँ, तो ई गैंगस्टर यार साडे है, तो यार पया देगा कि तू देगा, हैं? यार तो अब्बार भेरा वेगा 2 मिनट में। कर, कर भेरा, हैं? या, कर। कसा यार भेरा करेगा तू, हैं? थापड़ी कर तो दई दी थे हमारे। हाँ, हाँ। रुक तू। ताव में आई रो है। रुक जा। हाँ भाई। अरे था कही रिया था नी कि कदी भी जरूरत पड़ी था तो फोन लगाई दीजे, 1 मिनट में आई जाऊंगा। तो भले ही था 2 मिनट में आओ, पर आई जाओ फटाक की। अब्बार? अब्बार, अब्बार आई जाओ हाथों हाथ। ये यार, अब्बार थोड़ी आई रो के लड़ाई करवा ने के वहां के थार मेरे। अब्बार तो मारे खेते पाणत चाल री ने, या पाणत करनी है, बरसी पलानी मारे। और तो और घरे भी कोई कोनी। अरे पण यहाँ लड़ाई होई गी नी यहाँ तो। अरे थार जणती लड़ाई वई, वन्ने कही दे के भाई लड़ाई रो कार्यक्रम काले राखांगा आपी। वन्ने कही दे ने एड्रेस पूछ ले भले वणती, जो आपे काले जाई ने वन्ने घर जाई ने लड़ाई कर लांगा। अब्बार लड़ाई नी वई सके, काई के पाणत चाल री है, आज माणी वारी है, पाणत लेवा नी हो, पाणी लेवा री। फेर काले मां बड़ा बापा री पाणी लेवा री वारी आई जागा। तो फिर मन पाणी थोड़ी देगा कभी, पाणत आज करनी पड़े मन कणी कीमत पे। लड़ाई तो काले ही वई जागा। पर यार, यो तो मारा हाथ पग भांग देगा न, पछे काले करा ती कई मतलब आई रो। अरे हाथ पग भांग काढ़ेगा तो वे ध्यान राखणो चावे के तने। अरे पर यार, थाने पूछ लो, लड़ाई कर दी मैं तो ना। मने पूछी ने लड़ाई करया कर, कई? अतर एकदम मु फ्री लादू, नी लादू तो पसे। अरे यार, मैं मोटी मोटी वाता कर दी यार। वो अबे मन मारेगा नी हो। अब कई नी वई सके, हाँ। लड़ाया करवा ना, कई तो वई रो कई। और के लोग हाथ पग भांग काढ़े, न और मां-बाप अलग मारेगा, मन पाणत अलग करनी। हाँ, मां तो नी, जै भगवान। बात बदल लिया साला। कई वो आई रा? कोई ना आई रो, ने मार लो भले। अबे तू मार भी खागा न पया भी देगा तू। पैसा तो दई रो नी मु, ना थोड़ी। ओ! ओ! पैसा दई रो मु। पैसा दई रो मु। लई ने आजे थारे यार, पैसा लई ने आजे। पैसा लई हूँ। अभिषेक भाई। कई वियो? लड़ाई वई के यार, मन मारियो। थने मारियो? हाँ। थने कणे मारियो? रुक। सुमित, दीपक। हाँ। हथियार कंप्लीट कर लो, लड़ाई हो गई है। असली लाइक री के? एक नंबर लाइक री। ठीक है। आपणा बंदूक भी है? अरे, 700 रुप्या रो है लाइटर। अच्छा। अने थाने मालम है कि नकली है, मने मालम है कि नकली है, शौकीन भाई ने मालम है कि नकली है। हामे वारान थोड़ी मालम है। हाँ। एक बार जाइने खटको सड़ाऊंगा नी, हाँ। पेंट में मूत देगा डर रे मारी। चालो शौकीन भाई, बताओ कणे मारे थाने। हाँ, चलो। कशो है? यो रे यो। यो? अरे यार, यो दुबरो पातरो यो? हाँ, यो जे। करे, इने कई मारा करे यार, ने मारवा गया न और के मरी करी गयो तो माते आवेगा यार, यो तो। अरे पर यार, यो अने थापड़ मेली थी मारे, न यूं कही रो कि थार ती जो वई रो कर ले। अच्छा। हाँ। अरे यार, पर इने मारा गया न और के कोई जापटी देवई गी तो यो तो याद मर जागा यार, और हत्या माते आवेगा, करे सोरे। हैं, कई नी मारनो, रेवा दो, मर जाएगा वो और के। मर जाएगा और? रेवा दो आगे। रेवा दो, कई मतलब नी, मर जाएगा बेटा यार, हम मत दौड़ो। अरे नी पर यार, अने जोर ती जापटी मेली न कही रो कि थामे तो ताकत वे वो कर ले। अच्छा। न यूं कही रो बुलाई ले था सबने, न यूं। चलो हमजई दां। करे सोरा। कई ले दीदी अंडे थापड़ी थे? करे। इधर आ। यार, कई हुणी नी रयो यार, ये तो। न्यू नी आम तो, मेलो अंडे कई तीन ताई। ले पकड़ अने, मेरे दई ने हमजाणो पड़े। करे। अरे, वो है रे यो। के है? पासे यो रे। यो है कई? हाँ। कन्फर्म यो है? हाँ, यो है। अने यूं नी हमजेगा यो ने। थोड़ो लातों के भूत बातों से नहीं मानते। उड़े रे। करे सोरा, अणती चुपचाप माफी मांग ले। अणी ती माफी मांग ले, तन छोड़ दूंगा, नीतर 6 री 6 गोर्या थार छाती में उतार दूंगा, याद मर जागा। You are shot dead। कई मतलब नी निकलेगा, जिंदगी ती हाथ धोई वेगा। एक नामे की माफी मांगा अटे। माफी मांग अणती। माफी मांग। माफी मांग। माफी मांग अणती। ये तेरी मारी तो। माफी मांग। माफी मांग रे। तू माफी मांग। माफ कर दो। माफी मांग। माफ कर दो। अरे माफी मांगा थी कोई आपी छोटा बाप रा नी वई जावांगा। हुण नी, और यो अंडे, यो आपणे मेलेगा, आपी अंडे मारांगा, हाथ पग तोड़ दांगा, हत्या माते आवेगा, दोई रो नुकसान है। माफी मांगा थी कोई छोटो नी वई जा। भगवान माफ कर दो, ले चल, बस यो। माफी कर। माफ कर दो माने। अबे। ठीक है? हो। बिंदा, कई तो लड़ाई करे। मैंने क्यों नहीं बोला? सालो ना, साइड पड़ो, फटाक दी। हमू था आपणे 50 जणा, कई? 50। आपणे हमू था 50 जणा। आपणे आड़ी ती मूं एकलो। जोई मने पत्तो पड़्यो कि लड़ाई करवा ना आई रा है नी, मैं खोल्यो कमर रो पट्टो। मैं एकलो वई वणा सब हमू। 50 ई जणा हमू, मूं एकलो लड़वा निकरियो। सब आपणे डर थी, मारे नाम थी, मतलब, पाटा दई दी सबे। दो जणा तो उबी वाटे खेता खेता में पाटा दी दी। दो चार जणा उबा रोड़े वई ग्या। दो तीन जणा नारी में जई पड़्या मारे डर थी। चार पांच जणा के कोटड़ो कूदी ने, ने आपणा दीवाला हिवाला कूदी कूदी ने नाटा। अतरो डर है। लड़ाई वई है नी भाई साहब, झूठ नी बोलूंगा। सबने दौड़ी दौड़ी मार्या है, दो खादी है। दो खादी भी है, झूठ नी बोलूंगा, दो खादी भी है मैं भाई। बाकी हालत खराब करी दी सबरी, ऐसा मार्या। हाँ, वो तो नजर आई रो, पर अबे 6 महीना हूदी ध्यान राखजो। हो, हो, ध्यान रखूंगा मैं। कई ज्यादा वजन तोको मत। हो, हो, बिल्कुल। ठीक है, सलाम। आवजो।